Ritornerò. Quando che no te ghe sentì nesuni meter le man? Quando te ghe sentì, te sei una rogna. Ma fate meter in culo. Nichi? Paolo, mi può passare Titodella? Tuto ben? Semo drio parlare mi e ti. Ah, xe del 77, Dio can, che go la patente mi. Xe del 96 che so separà. Parché me go menà casa na vaca e andava ben cusì. Scolta, scusa un toco. Scusa un toco, va. Un toco de che? No devo. No. Non erano gratis, erano offerte. Guarda la meliada. E no devi bere. Xe facile rabaltarse. Te si rabaltà? Sì. Come mai? Parché mi bevo acua. Sto ben dove so. Come stai bene dove sei? Andiamo a casa, dai. Co te ghe bisogno, nesuni te vol. Quando che te si fermo un atimo, tuti te ronpe i coioni. Sì, no, beh. Te senti quante volte che vegnivo a casa mia? Quante bire che gavevo? No. Xe mejo de no. Parché i figli de putana... Ragazzi, stai quieto. Metete le man su par el culo, apri in boca e te ciuci intanto. Porca de merda. Se vieni a casa mia te lo metto anche nel culo. Coglione, vergognati della tua vita. Copate che xe ora. Flavio. Flavio. Varda che te lo go dito tre volte, la quarta, la sequela, Dio can, che no me interesa de chi che te si figlio. Venga, venga, manda giù una gazzella. Luca! E ora ti no te pol saverlo, parché no te lo ghe buo, o forse no te lo ga fato. Nela testata atualmente no te interesa. Volevo fare tre parole d'amore. A casa mia te speto. No me rabio gnanca se i me ciucia Josef. Parché mi vado ancora a l'antica, me piaxe ancora la fica. Che batua che gavevo fato. Cosa che te dito? Muore l'agnello, muore la pecora e l'asinello, muore la gente piena di guai, ma i rompicoglioni come ti non muoiono mai. Me fa piaser. Parché valtri drogai, Dio can, no capì un caso. Go fato 2 giorni, Dio can, de legna. Alora a schina, stanote go dormìo in tera. Parché mi no go paura de nesuni. Varda che quando che te vedi che te buti l'acua, la prima frenata e la seconda, te ga da andar pian. Parché Dio can va via drita. Eh, va via drita, sì, eh. Ubriaca io no, ok? Ti no, Dio can, senti el mejo ti, parché te vien da la Cina. Salute.